سردی کی وجہ سے نا۔ سردی کی وجہ سے کوئی چھوٹا بھی ہو گیا، سکڑ گیا ہے۔ سکر میں بھی شارٹ ہے۔ اس کو نا کوئی لگائیں، جرسی وغیرہ پہنائیں تاکہ اس کی سردی دور ہو، یہ بڑا ہو۔ اے شاپ ہے کھوئی رٹا بازار نے اندر، ڈالر ٹری، ہر چیز 160 پلس 90۔ تو 1 ڈالر چلنا سی 170، 75، اے پلس وی نال ہے، 90 سے ایکسٹرا نال دینے پیسن۔ گاجراں نا جوس، اگے گنیاں نا جوس سنتا سی، نیمبواں نا جوس سنتا سی، سیباں نا سنتا سی، اے گاجراں نا جوس نواں سنتا۔ اے بھکھی سی ہے، اے ہن اتھا سبزی منڈی چ آئی گئی اے، سبزی کنے واسطے۔ سبزی تاں کوئی لبھی سی کہ ہے، سکر ہی لبھے۔ کیا وجہ پاپا، اے کدھر آئی ہے بازارے وچ؟ کھانے پینے سائی، کوئی سبزی خریدسی؟ اے تو ساریاں سو کریماں ہی رکھیاں، پر ماڑے آلے تساں آپوں کوئی لانے ہو یا لوکاں کی خالی دینے ہو؟ نہیں جی، اساں آپوں لانے ہی نہیں نا۔ لوکاں واسطے رکھیاں نے۔ آہو۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، تعالیٰ حفظ و ایمان چ ہوسو۔ دوستو، جسراں میں تساں نی خدمت چ حاضر، ایک نئی ویڈیو کنی تے اور ایک نئی جگہ کنی تے۔ اج اساں موجود ہاں، ضلع کوٹلی نا علاقہ ہے کھوئی رٹا۔ کھوئی رٹا ایک تحصیل ہے اور اس نے بازار چ اساں موجود ہاں، بہت ہی بڑا بازار ہے۔ اسی وادی بناہ بھی آخنے۔ اج تساں کی فوٹیج چیک کراساں، او کھوئی رٹا بازار نی ہوسی ہے، اور شاپنگ سے چیک کراساں، کھوئی رٹا کی شاپنگ کس طرح نی ہونی ہے۔ تو جلنے ہاں بغیر لیٹ کیتے، تساں کی جلنے ہاں کھوئی رٹا بازار نی شاپنگ پر۔ مٹر، پکوڑے، انڈے، سموسے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ اے بڑے رولے پوائے ہوئے سن پکوڑیاں نے تے سموسیاں نے۔ بس شفا آلا پکوڑا ہے، انار بانے آں پکوڑیاں وچ، تاں دا مٹھا وچ بانے ہو کہ ہے؟ ہر چیز بانے آں۔ شفا آئی جانی خود ہی۔ شفا آئی جانی۔ ماڑے آلے انہاں انڈیاں چ بڑی شفا ہوسی ہے۔ ہر چیز شفا ہی ہے۔ اپروں مفت نا کھائی رہو تے پھر ملو مزہ آئی جانا ہوسی۔ ہر بندے ہی دینا ہے نا۔ ہاں، تساں عوام نی خدمت کری رہے، اس وجہ سے اتھا موجود ہو نا۔ اساں وہ نواز شریف نا کم پوڑیا وا، عمران خان نا کم چھوڑی دتا۔ کتنا ٹائم سے عوام نی خدمت کری رہے ہو؟ بس شروع تھی ماڑا کم ہے اے عوام نی خدمت کرنا۔ ہاں، شفا دے رہے ہو۔ ہاں۔ کھانے جاؤ تے شفا پانے جاؤ۔ اے گل۔ تو اساں چیک کری رہے کھوئی رٹے بازار چ شاپاں نے ریٹ، اتھا شاپاں نے ریٹ کیا چلی رہے، باقی بازاراں نے کیا ریٹ چلی رہے۔ تو باقی تساں کی اور بازار نا وزٹ چیک کراساں، شاپاں نا وزٹ چیک کراساں، ہر دکاندار کول جلساں آج، شاپ سے چیک کراساں، کھوئی رٹے بازار چ کیا ریٹ چلی رہے۔ کھوئی رٹے بازار وچ سبزی نی بہت بڑی دکان ہے، شاپ ہے، تے ساڑے نال پاپا ہور موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی خیریت جی، اللہ کا شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی الحمدللہ۔ کیا ناں ہے تساں نا؟ جی ماڑا ناں فیصل ریاض ہے۔ تے کیڑی جگہ اساں اس ویلے موجود ہاں؟ سر، تساں اس جگہ اس ٹائم موجود ہو، کھوئی رٹا پل نے بالکل سامنے۔ صحیح۔ عزیز ویلفیئر ٹرسٹ اور تھانے نے نال موجود ہو تساں۔ تے شاپ تساں نی ہے؟ جی جی، الحمدللہ۔ کاروبار کیسا جائی رہیا؟ جی اللہ نا بڑا شکر ہے بھائی جان۔ تے کیا۔ الحمدللہ۔ ریٹ چلی رہے انہاں نے؟ ریٹ شیٹ اج کل تساں پتہ ہی ہے، جیڑا کوئی ٹائم جانا پیا اس نے مطابق ہی چلنے پئے۔ کافی بڑی شاپ ہے ماشاءاللہ۔ جی جی۔ کوئی منڈی ہے سبزی نی کہ ہے؟ بس کوئی وقت ہی پاس کر رہے ہیں بھائی جان۔ صحیح۔ ہاں۔ کوئی عوام اچھنی ہے تے خریدنی ہے؟ جی جی ہاں، بالکل۔ تے کیا زیادہ اتھا بکنا ہے؟ سر، سبزی فروٹ ہی چلنا زیادہ تر، اج کل کنو نا سیزن ہے، کنو چلنا۔ تے سیب؟ سیب۔ سیب ڈائمنڈ چل رہا ہے، کیا وجہ؟ سیب بس کوئی سٹور والا شرن پیا ہونا۔ سٹور ہی ہے، پچھا سو آیا۔ جی جی، وہ ایران والا۔ اچھے والا۔ اے اندروں زیادہ خراب نکلنا، کیا وجہ اس نی؟ اے جیڑا پاکستان والا سیب ہے، وہ سٹور ہو گیا نا، ہن سٹور پھر زیادہ تر دب شب آئی جانی ہے تھوڑی بہتی۔ ٹھیک۔ جی ہاں۔ کوئی کھوئی رٹے نے بارے بائی رو؟ جی جی، اے کھوئی رٹا سر تاریخ نے حوالے نال اے بہت بڑی ہسٹری رکھنا اپنی۔ صحیح۔ اے شہداء اور غازیاں نی سرزمین ہے۔ ٹھیک۔ اس توں علاوہ کھوئی رٹے بہت زیادہ سیاحتی مقامات وی ہیں۔ ٹھیک۔ تے اس توں علاوہ سیاسی بیک گراؤنڈ نے حوالے نال وی بہت زیادہ اس نی ایک اپنی اہمیت رکھنا ہے۔ صحیح۔ تے کاروباری لحاظ نال وی الحمدللہ کھوئی رٹا تساں نے ڈڈیال نے نال نال ملنا جلنا ہے الحمدللہ۔ کافی اتھا بجھیا کہ اتھا میلہ بھی کوئی لگنا ہے۔ جی جی، میلے، میں تساں دسیا، ثقافتی لحاظ نال اتھے اساں آزاد کشمیر پورے نے اندر واحد کھوئی رٹا ایک ایسی جگہ ہے جتھے ہر سال بیساکھی نا میلہ لگنا ہے۔ صحیح۔ جی ہاں۔ کافی تاریخی اتھا مقامات وی ہے کہ بندہ اگر وزٹ کرنا چاہے، وہ کر سکنا ہے۔ جی، بہت۔ سامنے اگر تساں نا بیک کیمرہ دسی سکیا تے قلعہ کرجائی موجود ہے۔ صحیح۔ جو جیڑا کہ مغل بادشاہ جیڑے گزرے، انہاں اپنے زمانے اس کی تعمیر کیتی۔ ٹھیک۔ تے اس حوالے نال وہ بہت بڑی ایک تاریخی جگہ ہے۔ اے بھکھی سی ہے، اے ہن اتھا سبزی منڈی چ آئی گئی اے، سبزی کنے واسطے۔ سبزی تاں کوئی لبھی سی کہ ہے، سکر ہی لبھے۔ کیا وجہ پاپا، اے کدھر آئی ہے بازارے وچ؟ کھانے پینے سائی، کوئی سبزی خریدسی؟ سبزی اس خریدی تے پیسے فیر تساں ہی دینے پیسن، کیونکہ مالک تساں ہی لگنے پئے ہو اس نے۔ جی ماڑے دوستو، اتھے کھوئی رٹے بازارے چ موجود ہاں تے ساڑے کی بھرا لبھے، کوئی تاں بھرا سن ساڑے، انہاں کوئی سارا کوئی پرتکلف اہتمام کری اوڑیا، شاپر وغیرہ انہاں دئی اوڑیا، ماں بھرا دسیا ہے۔ تے کیا کیا؟ بریانی ہے، باقی سیب شیب ہے۔ تے کیا ناں ہے تساں نا؟ ماڑا ناں صغیر۔ تے جنہاں اے پروگرام بھیجیا ہے، انہاں نا کیا ناں ہے؟ اے انہاں نا ناں فیصل۔ کوئی انہاں کسا آرڈر کیتا، کوئی سمجھ ہی نہیں لگی، نہیں تو انہاں پچھے کوئی آرڈر کری اڑیا، کیا سسٹم ہویا؟ ایسا گیس ہو کیا ہے؟ میں گیس بنانے ہیں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں آ؟ محمد عارف۔ تے کیا بنائی رہے ہو؟ اے گاجراں صاف کرنا، انہاں نا جوس بنانا۔ گاجراں نا جوس؟ اگے گنیاں نا جوس سنتا سی، نیمبواں نا جوس سنتا سی، سیباں نا سنتا سی۔ او وی تے ہونا۔ اے گاجراں نا جوس نواں سنتا۔ او وی ہونا ہے، لیکن اس ویلے کوئی نہیں ہے۔ ایک نویں ورائٹی نکلتی ہے کیا کھوئی رٹے چ؟ نویں نہیں ہے۔ نویں نہیں ہے؟ نہیں۔ پرانی ہوئی گئی؟ کتنے عرصے سے چلی رہی ہے؟ یہ سالوں سال چلا رہے ہیں۔ سالوں سال چلانے ہو؟ عوام پسند بھی کرنی ہے؟ جی ہاں۔ اسی کیا کیا پینا گاجراں نے جوسے وچ؟ فی الحال تو گاجراں نا جوس ہی ہے بننا۔ اس تو خالی نیڑی پھوک ہی ہونی، اسی کوئی چینی بھی پینی ہے اسی چ یا ہور کچھ بھی پینا ہے؟ مالٹا بھی پئی جانا، جیہڑی چیز بہوں پئی جانا۔ اجے کچھ بن جا، جس طرح گل بن جاسو، مٹھا ہی ہونا جاسی ہے۔ جی ہاں۔ اے نا مٹھا ہی جاسو، نمک پانا شروع کری دینا۔ نہیں، نمک بھی پانے آں۔ ہاں، کس طرح گلاس ہے یہ؟ یہ جناب 90 روپے گلاس ہے۔ 90 روپیے؟ جی ہاں۔ زیادہ مہنگا نہیں؟ گاجراں تے بڑیاں سستیاں ہیاں۔ سستا ہے، اس تو زیادہ مہنگا نہیں ہے، یہ سستا ہے۔ یہ اندر گنے والی مشین ہے؟ جی ہاں، گنے والی۔ گنا بھی دینے ہو؟ جی ہاں۔ ہاں، او کتنے گلاس ہونا سی گرمیاں وچ؟ ہن تاں سیزن کوئی نی نا۔ او 70 روپے نا، 80 روپے نا۔ اے تے گنے والا وی جوس چنگا ہے، ٹھنڈا بھی ہونا ہے، اے تے کیا کرسی ہے؟ جی ہاں۔ سردیاں چ گرم ہونی ہے گاجر۔ تے رنگ کیا جیا نکلسی پھر اس نا؟ سوہا۔ سوہا، تساں گال ہی صحیح سوہے ہوسن، ہونٹ ہی سوہے۔ واہ واہ۔ تساں جاؤ تے تساں سارے آئٹم لبسن، جتیاں وی لبسن، ہار وی لبسن، تے باقی سارا سامان تساں کی لبی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ماں پرا، کیا حال ہے؟ خیریت جناب، تساں سناؤ کیا گپ شپ ہے؟ اللہ نا شکر۔ تے شاپ تساں نی ہے؟ جی جی، الحمدللہ۔ اے اس شاپا نی سمجھ نہیں آئی، یہ مکسچر جیا بنتا ہویا تھا، شیروانیاں وی لگیاں، اچھا۔ سر جی، ہر شے نا مکسچر بنائی رکھیا سر۔ تے پھر اس شاپے اساں کیا آکھساں؟ منیاری اساں آکھی سکنے اس نی؟ سر، جیڑا تساں کی پسند ہے نا، اوہ رکھی سکنے ہو تساں اس نا۔ صحیح۔ تے کیا کیا اساں شاپا پر لبی سکنا؟ سر، جیڑی تساں ڈیمانڈ کرسو، لبسی چیز۔ اے تے ساریاں تساں کریماں ہی رکھیاں، پرا ماڑے، تساں آپو کوئی نی لانے ہو؟ اے لوکاں ہی خالی دینے ہو؟ نہیں جی، اساں آپو لانے ہی نہیں نا۔ لوکاں واسطے رکھیاں نے؟ آہو۔ اب لوکاں ہی کپنے ہو؟ کدوں کپن ہونے جی، اچھنے ہی نہیں لوک جے کپاں۔ سستائی کرو، عوام اچھے، اک نال دو دیو اک ریٹا وچ۔ یہ پھر ہول سیلر ہی آخو، کوئی مہنگائی گھٹ کرن تے اساں وی کوئی بہتر سوچاں۔ او تساں وی کوئی کرو نا، فارمولا کڈو نا، اچھے عوام۔ فارمولا یہی ہے کہ آپے تیار کراں تے پھر فارمولا ہی بنی سکنا، اتنا مشکل۔ دیسی وی بنانیاں چاہنیاں نال۔ یہ تو بلیتی ہیں، لوک بلیتی لائی لائی تھکی گئے ہوسن۔ آنے ہوسن کوئی نوی ورائٹی اچھے، او لاں۔ اے باقی تو کریماں شریماں ہوئی گیاں، کلر وغیرہ ہوئی گئے، اس تو بعد جتیاں، اس تو بعد اے کھسے ہوئی گیا۔ کھسے نا کہہ ریٹ چلی رہا ہے؟ کھسے نا ریٹ کہہ؟ کیا چیز؟ کہہ پتا پسند ہی آئی جائے عوام کی۔ چلو کوئی مسئلہ نہیں، جیلے کوئی آیا تو۔ اے نہ ہویا ہن اتنے دوروں عوام اچھے، کھسا ہوسی، اگر ریٹ پچھی نسی جائے۔ نہیں نہیں، جیہڑا آیا مناسب کریساں، انشاءاللہ فل ڈسکاؤنٹ ہے۔ فل۔ ویسے ہی شادیاں نی سیزن ہے ہن۔ اچھا، تساں نی ہوئی گئی؟ نہیں جی، نہیں ہوئی ہے جی۔ اس سال ہی ہوسی؟ کوشش ہے۔ لوکاں نی شادیاں تساں کرائیاں، اپنی ہے ہی کوئی نہیں۔ کیا وجہ؟ بس لگے ہیں ٹرائی ہونے۔ چلو انشاءاللہ بہتر ہوسی۔ ہاں، بازار نا وزٹ چیک کری رہے ہو، تساں چیک وی کری رہے ہوسو کتنا رش ہے۔ تے تساں کی جلساں ہور وی بازار نا وزٹ کراساں تساں کی۔ تے بازار وچ اے بھانڈیاں دی دکان بڑی مشہور ہے، انہاں نے بھانڈے بڑے دورا دورا تک جانے، عوام اچھنی ہے، بھانڈے کھننی ہے۔ السلام علیکم۔ ماں پرا، کہہ حال ہے؟ کوئی آواز نہیں آئی، تساں اچا بولسو۔ خیر ٹھیک ٹھاک، تساں سناؤ۔ اے دکان تساں نی ہے؟ جی ہاں۔ یا تے کم کری رہے ہو؟ کم کرنا ہے۔ کم کرنے ہو؟ تے اتھوں بھانڈا کیڑا کیڑا لبھی سکنا ہے؟ کیونکہ اج کل بھانڈے بہوں بھجنے پئے لوکاں نے گھر۔ تے کوئی عوام اگر گھننا چاہے تے کیڑا کیڑا بھانڈا لبھی جاسی؟ جیڑا گھنسو لبھی جاسی۔ تے کوئی کڑاہی لبھی جاسی ہے، کڑاہی؟ جس کی آخنے ہونے منہ سر کڑاہی وچ، او بڑی کڑاہی جی ہونی ہے، تساں تکی ہوسی، او لبھی جاسی؟ لبھی جاسی۔ کہہ ریٹ اس نا ہوسی؟ 800 روپے کلو ہے۔ او تے ہے۔ اے کڑاہیاں وی کلو نے حساب بکن شروع ہوئی گیاں۔ میں کوئی سمجھا سی سائزاں نے حساب نال بکسی ہے، تے تولویں بکنی پئی ہے۔ تے کتنا وزن ہونا اس نا؟ ہوسی 2 کلو تو اوپر ہوسی، بڑے سائز۔ 2 کلو سو؟ او بڑی ہونی جی کڑاہی، او تو مالی 10 15 کلو ہوسی ہے، دیگا نے برابر ہونی ہے۔ نہیں، او کوئی نہیں۔ تے کیا رکھیا ہونے؟ میں اتنے دوروں آیا، کڑاہی لبسی ہے اتھوں، تے تساں کڑاہی رکھی وی کوئی نہیں، تے پھر کیا کھڑاں پھر اتھوں؟ جا کوئی مرضی۔ کوئی چمچے رکھے ہونے؟ ہاں۔ اے ڈنر سیٹ والے چمچے، کوئی دیگا والا چمچا دسو۔ بڑے ہتھ تے بڑے ہتھاں وچ پھر بڑے چمچے سوہنے لگنے۔ اے کہہ سسٹم؟ بھانڈیاں دی دکان سو، اے ڈنگراں والا وی کم رکھیا ہویا، کہہ وجہ؟ کوئی ہن رسی شسی، گائیاں اج کل بہوں کھلنیاں پیاں، کنکاں سیزن ہے، تے کسے رسی اک؟ رسا 320 روپے کلو۔ 300 روپیہ کلو؟ 320 روپے کلو۔ جی؟ 320 روپے کلو۔ اے کلو، ہر چیز کلو ہی بکنی پئی، کھوئی رٹہ ساریاں چیزاں کلو نے حساب نال بکنیاں ہیاں۔ ہاں۔ کوئی سارے کول بکنیاں ہیاں۔ ایہہ کپاں میں بڑی لکھوائی ہوئی ہوئی ہے۔ لکھوائی آلے کپ آنے ہیں یا اتھا لکھوائی آپو کرانے ہو؟ عوام ڈیمانڈ کرنی ہے، اسیں ایہہ ناں لکھی، تو تساں لکھی دینے ہو؟ ایہہ لکھے ہوئے ہیں۔ لکھے ہوئے ہیں؟ ہاں۔ تے تساں کول اتھا کوئی کرنے نا سسٹم؟ ایہہ کس کول جانا پیسی ہے، اتھا لکھوائی اگر کرانی پئی جائے؟ ایہہ اسیں پنجاب ہی جانا پیسی۔ نہ جی، اتھا بھی بنی جانے سسٹم، کمپیوٹر والے کو جاؤ، سسٹم کری دیسن۔ اساں کی پنجاب سا بھیجو اتنے دور۔ کھوئی رٹہ بازار وچ اساں کی شاپ نظر آئی ہے، اس شاپ وچ جلنے ہاں، تساں کی وزٹ چیک کراں۔ اس شاپ وچ تساں کی جتیاں، بوٹ، سینڈل ملی سکنے ہیں۔ بڑی اچھی اچھی قسم نے اتھا بوٹ موجود ہے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں کھوئی رٹے بازار جی موجود ہاں، تساں شاپاں نا وزٹ چیک کری رہے ہو، بازار نا وزٹ چیک کری رہے ہو اور ریٹ جانی رہے ہو، اتھا ریٹ کیا چلی رہے، کوشش کری رہے ہیں کہ ہر شاپ پر جاؤں، اتھا جانا کہ ریٹ اتھا کیا چلی رہے، تو تساں اج نے فوٹیج یقیناً پسند کرسو، ساڑے نال اسے طرح جڑے رہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ جی، اللہ کا شکر۔ کیا ناں ہے سونا؟ میرا ناں عدنان ارشد ہے۔ تے شاپ تو سونی ہے؟ جی، والد صاحب ہی ہیں۔ اچھا، اس ویلے تساں موجود ہو؟ جی، موجود ہوں۔ تے ایہہ بوٹاں نے کیا ریٹ چلی رہے انہاں نے؟ سر، مختلف ریٹ نے، سروس، باٹا، اسٹار لائٹ، زارا سافٹ، اس طرح نے کافی کمپنی نے شوز ہیں ساڑے کول۔ برانڈڈ بوٹ ہے یا لوکل بھی ہے؟ برانڈڈ، اس ٹائم اٹالین برانڈ ہے، اس ٹائم ساڑے کول۔ تے کیا ریٹ انہاں نے کوئی چلی رہے؟ باٹا والے نے کوئی کہ اتھا کوئی اگر چیک کرائی رہو؟ مختلف ریٹ نے، کافی چیزاں اس ٹائم باٹا، جس طرح چیزاں سروس ہی لگی ہے۔ انہاں نے کیا ریٹ چلی رہے انہاں نے؟ انہاں نے سر تقریباً 2000 تقریباً۔ اساں بازار نا وزٹ تے چیک کری رہے ہو، تے ہر شاپ پر جائی رہے ہو، تاں چیک کری رہے، اتھا ریٹ کیا چلی رہے۔ بڑی پیاری عوام ہے اتھا۔ ساڑے نال پاپا ہوری آئی گئے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اج کدھر گئے سو؟ بازار کتھاں آئے؟ کچھ لوڑی رہے ہو؟ کوئی نہیں، بس کم شم ہو رہا ہے۔ مسالہ جات، اس شاپ پر اساں موجود آں، اتھا تساں کی مسالے ملی سکنے ہر قسم نے۔ اس تو بعد تساں کی اتھا خشک میوہ جات بھی ملسن انشاءاللہ۔ باقی مونگ پھلی وغیرہ، یہ مرچاں شرچاں، نمک وغیرہ لگے ہوئے۔ اس تو بعد اے خشک میوے جات بھی لگے ہوئے۔ اے پاپا ہور بیٹھے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے۔ صحت ٹھیک ہے؟ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کہ بیمار لگنے ہو، کیا وجہ؟ کہ صحت خراب لگنی، کہ آواز سلو لگنا، کیا وجہ؟ نہیں، نہیں، ٹھیک آ۔ تساں نی دکان کہڑی کہڑی چیزاں ملی سکنیاں ہیں؟ الحمدللہ جی، جیڑا کچھ چاہیے نا، اساں کی لبسی جی۔ کیا چاہیے؟ می توں کپڑا چاہیے نا، لبسی ہے توں؟ نہیں، کپڑا تو وہ کپڑے نی دکانا لبسی نے، جیڑے ساڑے لائق ہویا، مطلب پھر بھی کوئی چیزاں نا گنی ہو، دو چونے تو پتہ لگی جائے، عوام کی بولنے وچ پتہ لگی جائے۔ تساں کی کوئی سخن نا سامان چاہیے نا، اوہ تساں کی لبسی، اس تی بعد کوئی شادی نا سامان چاہیے نا، اوہ لبسی۔ صحیح۔ باقی سب کچھ ہونا ساڑے کول۔ مسالے جات سب ہی لبسن؟ سب لبسن۔ اس تو بعد یہ خشک میوے بھی لگے ہوئے ادھر۔ ہاں، سارا کچھ لگے۔ اسی کیا کیا ملی سکنا ہے؟ اس جی جیڑے کچھ ہونا سارا کچھ اسی، جیڑا اگر بادام، بادام ملسی ہے؟ بادام ملسی نا۔ بادام اسی چ دوا ہونا ہے، ثابت، صاف بھی ہویا ہونا دوا بھی۔ ہاں، ہاں۔ ثابت بھی۔ کیا ریٹ چلی رہے انہاں نے؟ انہاں نے ریٹ اس لے مختلف ہیں، 2000، 2200، 2400 اس طرح، 1800 اس طرح۔ نا خشک میوے چ سب سے مہنگی چیز کہڑی آئی رہی ہے؟ انہاں وچ سارا کچھ اس لے مہنگا، اساں کی پتہ دور کہڑا جانا پیا۔ اے لگنا کہ مین بازار آئی گیا، اسی تساں تکو اگر رش تساں کی کافی نظر آئی رہیا سی، جتھا جتھا تساں تکو بندہ ہی بندہ نظر آئی رہیا۔ اساں وزٹ ہی بازار ہی سی، تساں چیک کرانا اور اتھا شاپنگ ایریا چیک کرانا سی کہ اتھا شاپنگ کس طرح چلی رہی ہے اور ریٹ کیا چلی رہی ہے، اتھا تساں کہڑیاں کہڑیاں چیزاں ملی سکنیاں اور کہڑیاں کہڑیاں چیزاں نہیں ملی سکنیاں۔ عوام اتھا آئی ہے، اج ماڑے خیال چھٹی وی کون سی ہے، فیر وی اتنا رش، اگر چھٹی ہوئے تے فیر تساں سوچو اتھا اس بازار چ کتنا رش ہوسی ہے۔ میں تاں آخنا اس دیہاڑا تے فیر راہ ہی نہ لبھنا ہوسی ہے کہ بندہ اتھوں لنگھی سکے۔ اے پاپا ہوری اتھا موجود ہے، ماڑے خیال شاپنگ کرنے سے آئے سن۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اج کیا خریدیا نے؟ گیس؟ گیس مکائی رہے نے؟ کتنا چیر بڑی ہے، کوئی لکڑی شکڑی بالو یار۔ بس کوئی کرنے آں نا جی، لکڑی شکڑی نے بارے کوئی کرنے آں نا۔ تے نال گیس وی، کوئی بارش ہوئی جا بندہ چلو گیس لگنا۔ ہاں، ہاں۔ کیا گیس نا ریٹ چلی رہیا؟ اس چیز نا کوئی پتہ نہیں، ہلے بھرائی کوئی نہیں جی۔ اچھا، جاسو ہے۔ ہاں، ہاں، جاسو۔ تے اس ویلے شاپنگ کری رہے ہو؟ نہیں، نہیں، ہلے شاپنگ کیا، ہلے بس ایک نہیں ہوتا۔ اچھا، بازاراں منہ ہی ہن تساں تکیا؟ ہاں، منہ ہی ہن تکیا۔ ہاں، ہاں۔ اتھے مقامی ہو؟ نہیں، نہیں، اساں ادھر گلیتر نے ہاں۔ کتنا ٹائم لگنا اتھوں اتھے؟ اتھوں اتھے لگی جانا، تقریباً گھنٹہ لگی جانا۔ تائیں میں وی آخاں پاپے ہوراں نیاں زلفاں کیاں بکھریاں واں، اسے وجہ سے بکھریاں واں کہ او سفر نا بہوں لما سی ہے۔ ہاں، یہی ہے۔ چلو، انہاں کوئی شیشہ تکو لگے پاپے ہوراں نے، ایہہ شیشے میں سامنے لوائے کہ عوام اتھا اچھا شیشہ تکے، کوئی کنگا شنگا ماری نا، لمبے سفراں پر نا عوام، نال بازار چھوٹا ہے، اس وجہ سے۔ چلو، تساں وی کنگا مارو، تساں وی کنگا مارنے آں۔ چلو۔ شاپ پر نظر آئی ہے برٹش شوز پوائنٹ، اس شاپ وچ جلنے آں، کہ جاننے آں اتھوں اساں کی کیڑے کیڑے بوٹ ملی سکنے اور کیڑے کیڑے نہیں ملی سکنے۔ سو تکو اگر بوٹ تاں بڑے چمک والے بوٹ ہے، تے جیڑی ماڑے خیال ریٹ ہوسن نا، او وی چمک والے ہوسن، انہاں چمک ختم ہوئی گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا پرا کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ کیا ناں ہے سونا؟ وقاص۔ اتھے مقامی ہو؟ جی۔ تے شاپ نا اج وزٹ کراسو؟ جی، آپ وزٹ کرو۔ ادھر بھی آئی جو۔ تے اتھا یا کاروبار ہے زیادہ مقامی لوکاں نا یا غیر مقامی لوک ہیں؟ غیر مقامی کٹ ہی، زیادہ مقامی۔ مقامی ہی ہے۔ جی، ماڑا پرا سو تک نہیں آیا، سینڈلاں بڑے، سب سے پہلے باؤ نے، ایہہ کیڑا سینڈل ہے؟ ایہہ سینڈل اسٹار لائٹ نے لگے ہیں، زارا سافٹ لگے ہوئے ہیں، مختلف ہیں۔ انہاں نے کیا ریٹ چلی رہے، کتھوں کنی تے کتھا تک جانے؟ ایہہ سر 1250 توں شروع ہونا ہے، اس طرح 2400، 2500۔ اچھا، اس توں بعد اک ہے ایہہ سینڈل لگے ہوئے؟ پشاوری چپل ہے۔ پشاوری چپل ہے، تے کہہ ریٹ ہے اس نا؟ انہاں نے مختلف ریٹ ہیں۔ کتھوں سو گھنی تے کتھا تک؟ ایہہ 1000 روپے توں شروع ہونی ہے، 3500 تک ہے۔ تے ایسی جو کہ سباں خالی بڑیاں نے لبھسن یا بچیاں نے وی لبھی جانی سی؟ بچیاں نے نہیں، صرف بڑیاں نے۔ بڑیاں نے کتنی سال عمر ہویا؟ تقریباً 14، 15 نا ہویا تے ماہے دی آئی جاسی ہے۔ 12، 13 سال توں شروع ہونا۔ تے ہر کلر ہی ملسی ہے؟ جی، ہر کلر ڈیزائن ملسی۔ چپلی کباب سنتا سی، تے چپل، پشاوری چپل کہیں وی سنتا ہے۔ تے باقی اور ساڑی دکان وچ بوٹ وی ملسن، نہیں ملنے؟ جی ہاں، مل جاتے ہیں۔ تے کہہ ورائٹی اتھا؟ صرف مردانہ ورائٹی ہے کہ فیمیل ورائٹی؟ جینٹس، جینٹس ہے۔ جینٹس ہے صرف؟ جی ہاں۔ تے ایہہ بوٹ کی بڑی عمر والے لوکاں نے لگنے پئے؟ جی ہاں۔ کیا ریٹ ہے اس نا؟ مختلف ریٹ ہیں انہاں نے۔ کوئی اک ریٹ بائی رہو سہی مناسب جیہا؟ مناسب 1200۔ 1200، تے غیر مناسب؟ 3500، 4500، 5500، مختلف ریٹ۔ تو غیر مناسب کتنا ہے؟ غیر مناسب تو تساں رکھو، اساں مناسب کری گھنساں جناب۔ صحیح، اس توں بعد ایہہ پتہ لگنا کہ سکول آلے بوٹ ہے۔ ایہہ سکول شوز وی رکھے ہیں۔ سکول بوٹ تو فیر ویسے سستے ہوسن، کیونکہ انہاں بچیاں گھننے ہونے، کالج والیاں بچیاں گھننے ہونے۔ جی۔ تو او تو سستے ہی ہوسن، او تو فیر ماڑے لیے 300، 400 دیاں ہونا۔ نہیں، نہیں، نہیں۔ کہہ فیر او عوام کتھوں آنسی؟ عوام اچھنی آں جی، گھنی آگی آں۔ انہاں تو آخیا ہے 1200 نے، ایہہ تو تساں بڑیاں کی کپی گھندا ہے۔ تو بچیاں واسطے کوئی رعایت رکھی ہوسی تساں، کیونکہ انہاں بچیاں نے جیب خرچی ہونی ہے۔ رکھے ہوئے سن۔ او ہن تو تساں آخیا ہے بچیاں والے سکول شوز آئے۔ سکول شوز بڑے سائز ہیں۔ بڑے سائز ہیں، کالج نے سائز۔ جی، جی۔ اس توں بعد اگر ادھر آئی جاؤ تے ایہہ نوک آلے بوٹ نظر آئی رہے۔ ایہہ زیادہ شوز جیہڑے نا، امپورٹڈ وی ورائٹی ہے۔ ایہہ لوک او لانے جیہڑے پینٹاں والے نہیں ہونے؟ جی ہاں۔ او لے لانے۔ تاں فیر انہاں سو صحیح کپی دے۔ کتنا ریٹ چلی رہیا انہاں نوکاں والیاں بوٹاں نا؟ ایہہ سر مختلف ریٹ ہے، 1000 روپے توں شروع ہونا ہے، 5500 تک۔ ایہہ زیادہ بوٹ نیچوں کریک ہوئی جانے، کہہ وجہ؟ سر، جیہڑی کوالٹی اچھی چیز رکھسو، ظاہر ہے او تاں سال دو سال جتی چلنی ہے نا۔ صحیح۔ نارمل کوالٹی ہے، او ظاہر ہے چار چھ۔ ایہہ جیہڑا بوٹ ہے، گڈی بہنے والا، موٹر سائیکل وچ بہنے والا ہے۔ تاں باقی اگر ٹرنا پھرنا پئی جائے، جاگرز جسی آخنے، اس طرح نے۔ سروس، جی۔ ایہہ بھارے نہیں ہونے زیادہ؟ نہیں، نہیں۔ ہلکا بوٹ ہی ہے نا، لائٹ ہونا۔ ایہہ جا نیچے لگا ہویا اس طرح۔ ایہہ وی سروس ہے۔ دونوں ریٹ بنا اک ہے؟ نہیں، ایہہ ڈفرنٹ ریٹ ہے، مختلف ریٹ ہے۔ ہر شوز نا ڈفرنٹ ریٹ ہے؟ جی۔ ہر دکاناں پہ جاؤ تو اتھا وی ڈفرنٹ ہے؟ نہیں، نہیں، نہیں۔ سیم ہے؟ سروس نے ریٹ جیہڑے میں وی نیچوں پتہ کری آیا ہاں۔ جی۔ می لگنا ہے کوئی ڈفرنٹ آیا۔ نہیں، نہیں، ایہہ نہیں ہو سکتا۔ اس دکاناں پر ہور سی، اس دکاناں پر ہور ہے۔ نہیں ہو سکتا۔ ایہہ کیا سیم چلنا؟ جی، کیا ریٹ سروس نا جیہڑا او سروس باٹا کیا ہونا ہے؟ انہاں فکس ہونا ہے؟ جی ہاں۔ باٹا تے سروس ہکی چیز ہے یا ڈفرنٹ ہے؟ نہ، باٹا الگ چیز ہے، سروس الگ ہے۔ تے کیہڑی اتھا ورائٹی ساڑی سب سو زیادہ اتھا دکان نی مشہور ہے یا زیادہ بکنی ہے؟ سروس نے زیادہ اس طرح نے چلن یا اس طرح نی اج کل چیزاں چلنیاں۔ اس نی سروس والے کوئی گارنٹی وی نہیں ہونی؟ گارنٹی ہن کمپنی نے ختم کری ہوئی ہے۔ اور ایہہ شاپ ہے کھوئی رٹہ بازار نے اندر، ڈالر ٹری، ہر چیز 160 پلس 90۔ تو 1 ڈالر چلنا سی 170، 75، ایہہ پلس وی نال ہے، 90 ساں ایکسٹرا نال دینے پیسن، فیر جیہڑی چیز لبھسی ہے۔ باقی تساں بازار نا وزٹ کرو، ایہہ شام نا ٹائم ہونا پیا، عوام کچھ گھراں وچ جائی رہی ہے، کوئی بازار آئی رہی ہے، کیونکہ لوگ زیادہ جیہڑے نا اتھا شام اچھنے چاہ شاہ پینے۔ کھوئی رٹہ بازار نے اندر ہی موجود آں، شام نا ٹائم ہونا پیا، تساں کی کافی نھیرا وی نظر اچھنا پیا ہوسی ہے۔ بہت ہی پیاری عوام ہے اتھا کھوئی رٹہ نے اندر، محبت کرنے والی عوام ہے۔ جدھر جاؤ نا کوئی نہ کوئی ملنا ہے کہ اچھو، کہ تساں کی چاہ پلانے، کہ روٹی کھلانے۔ ساڑے نال چاچا ہوری موجود ہے، تساں نال تکی رہے ہوسو، ایہہ وی خدمت ہی کری رہے۔ اتھا بھائی ہور لبھے سن، انہاں نال ہی بھیجی رہے کہ جاؤ انہاں کی نال دئی اچھو۔ ہن او ساڑے پاپا ہور نہیں لبھنے، او پاپا ہور لبھن تے اساں چاچے ہوراں کی فری کراں۔ پر انہاں نے نہیں سنتا، میں انہاں بایا سی، میں سوچیا اتھا رکھی رہو سسٹم اے، تے اساں فیر کسی کی نہیں جاتا، پر انہاں نے نہیں سنتی ہے۔ اگر تساں بیک کیمرے وچ چیک کرو، کھوئی رٹہ بازار بہت ہی بڑا بازار ہے، اس کی اک ویڈیو ہی کور نہیں کیتا جائی سکنا، اس واسطے کافی ویڈیو بنانیاں پینیاں، فیر جا کے کھوئی رٹہ بازار کور ہونا ہے۔ او وی اس طرح کور نہیں ہونا ہے جس طرح کرنا چاہنا۔ فیر ایہہ ہے کہ کچھ حد تک بازار کور ہوئی سکنا ہے۔ بہت ہی بڑا بازار ہے، اسی رش تساں تکو، رش ختم ہونے کی نہیں اچھنا۔ گڈیاں تساں تکی سکنے ہو، لدیاں ہوئیاں جانیاں پیاں اتھوں۔ سامان نال لدیا ہویا اپر، تے گھراں کی جائی رہے سامان گھنی تے، کاراں شاراں وچ جائیاں، لوک ذاتی کاراں وی آننے اتھے، آئی ایساں وی ہے ہی آں۔ موٹر سائیکلاں پر وی لوک اچھنے۔ باقی ایہہ بھانڈیاں نی دکان ہے اتھے، کافی مشہور ہے، بڑی دکان۔ اس توں بعد ایہہ اساں کی جینز وغیرہ وی نظر آئی رہے سن۔ گرم کپڑے تساں اگر گھننے، اگر اتھوں تساں گھنی سکنے۔ اس توں بعد کھسا، کوٹ وغیرہ، ایہہ اساں نے دند اگر خراب ہوئی جانے، دند وی اتھوں تساں لوائی سکنے ہو۔ باقی ایہہ سونے آلیاں دکاناں ہوئیاں، سونا اگر تساں خریدنا، سونا وی خریدی سکنے ہو۔ اس توں بعد اتھے ایہہ بیکری آلیاں نی دکان ہے، کشمیر بیکرز۔ انہاں نی شاپاں ہر جگہ موجود ہیں۔ اس توں بعد ایہہ ساری شاپ لگی ہے، تکہ شاپ۔ سردی نی مناسبت نال اتھے تکے شکے وی لگے ہوئے۔ پاپے ہوراں چلہا بھخانے پئے، عوام نی خدمت کری رہے۔ السلام علیکم، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کوئی آواز نہیں آئی، آواز کھوسو۔ ہن تکے بکسن تے کسے تساں آواز بنا۔ ایہہ شاپ کس نی ہے؟ تساں نی ہے؟ ایہہ تکے تساں لائے وے؟ جی آہو۔ کہہ ناں ہے تساں نا؟ راجہ قنوج۔ راجہ جی، راجہ جی، ایہہ راجے ہوراں نی دکان ہے، فیر تکے تے میں نا اس طرح ہی بکی جاسن۔ عوام آخیسی ہے، کھلے آخیسی ہے۔ کسا اک سیل سیخ لائی نے؟ 60 روپے جی۔ 60 روپیاں ہی؟ آہو۔ ڈڈیال ہی 40 روپیاں نی بکنی پئی۔ ڈڈیال ہی 40 روپیاں نی بکنی، کہہ وجہ؟ اتھا مرغا مہنگا ہے جی۔ اتھا مرغا مہنگا ہے، اتھا سستا ہے۔ اتھا میں لگنا کوئی پونڈ چلنا، یوکے سو لوک اتھا اچھنے کھانے آستے، اس وجہ سو مہنگی ہے۔ تو باقی بڑی سیخ ہے تے فیر کتنی نی ہے بڑی؟ اگر گھننی پئی جائے، نکیاں ہی ہیں۔ بڑی 100 روپے جی۔ او ڈڈیال 90 روپیاں نی بکنی پئی ہے۔ کہہ وجہ؟ کوئی مسالہ تساں زیادہ لائی ہونے ہو کہہ؟ جس سو چیک کری رہے ہو، فیر اڈے بازاراں نی عوام بڑی شرارتی ہے، بہت تنگ کرنی ہے شرارتاں۔ آیا ہے۔ میں آخنا بس کری ہونی ہے کہ انہاں شرارتاں، تو اگے انہاں نے بس ایہہ۔ باقی اساں کی انہاں نے پچھوں آنے، بچی رہے آں۔ آخنے راہ دیو، اساں اگے جانا۔ راہ کتھوں دیاں؟ اتھا رش ہی اتنا ہے، راہ لبسی ہے تو اساں جاساں نا پورا۔ باقی تساں کی وزٹ چیک کرانے آں۔ بازار نے اندر سلطانیہ مارٹ کافی مشہور ہے، بڑا تگڑا ہے۔ اتھوں جیہڑی جیہڑی تساں چیز چاہینی ہے، اتھوں خریدی سکنے ہو۔ تساں اتھوں جیہڑی چیز چاہینی ہے نا، اتھوں تساں کی لبسی ہے، چاہے سوئی چاہینی ہے، چاہے سبزی چاہینی ہے، چاہے ہور کپڑا چاہینا ہے، جیہڑی جیہڑی چیز تساں لوڑسو ہے، او تساں کی لبسی ہے۔ اے گڈی جائی رہی نے کوٹلی کھوئی رٹہ۔ آئیے اساں وی اتھے چلنے آں۔ اے کھوئی رٹے بازار وچ موجود آں، اتھا پاپا نظر آئے۔ السلام علیکم۔ السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک، اور خیر ہے؟ کیا ناں ہے تساں نا؟ نادر۔ نادر، اے گڈی تساں نی ہے؟ جی، جی۔ بڑی مشہور پرانی گڈی ہے۔ جی، جی، یہ حال ہے۔ کوئی کرایہ وی ہے اس نا کہ کوئی نی؟ او جی، کرایہ، مہنگائی اتنی ہے کہ چارہ ہی چلا۔ کیا کرایہ ہے اس نا، اک سواری کیا کرایہ ہے؟ 50 روپیے دینے تے پھیرے نے، بہت مشکل گزارا ہوئی رہیا۔ 50 روپیے؟ پھیرے نا دینے، اڈے نے۔ پھیرے نا؟ جی، جی۔ تے کتنے دور تساں اسی کھڑنے ہو؟ یہ اڈے تک ہی جانے آں، مڑی تے پرلے بازار ہی جانے آں۔ تے سارے، صحیح، جانے آں، چلو۔ پٹرول وی مہنگا ہوئی گیا، کیا کرو پھر؟ مہنگائی ہے۔ پٹرول وی اسی کتنا، کتنے لیٹر پئی جانے اسی پٹرول؟ پٹرول نہیں پینا جی، یہ زور، بڑے زور۔ صحیح، تو پینا ہی ہے نا، مطلب بندے کچھ پٹرول پینا، آہو۔ کھاسو تو کچھ انرجی لبسی ہے، تو پھر تساں اگے یہ کرسو ہے نا۔ مہنگائی ہے۔ تے باقی تساں نی لاری کتھا تک جانی ہے؟ اے اڈے تک جانی ہے۔ اڈے تک جانی ہے۔ اے کالے بازارے تک اتھوں جانی، سواریاں لائی مڑی اچھنی؟ سواریاں لائی مڑی اچھنی ہے، بہت مشکل گزارا ہونا پیا۔ صحیح۔ مہنگائی ہے اتنی کہ نہ غریب نا والی۔ چلو، اللہ بہتر کرسی ہے، باقی تساں اپنی محنت جاری رکھو۔ انشاءاللہ۔ تے اللہ برکت انشاءاللہ باہسی ہے۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ تے باقی اس پہ کیا کھڑنے ہو تساں؟ لوکاں نے سامان شمان ہی ہے۔ سامان، ایک نظارہ ہے، لیا، آٹا کھا پارسل شارسل کوئی جا، ہاں، گڈیاں لوک سامان کھڑنے۔ اے کھوئی رٹے بازار چ موجود آں، تساں لاری نظر آئی رہی ہوسی، ایہہ ٹرک۔ اس نال اگر بازار بجی جانا تو میں آخنا کم ہوئی جانا۔ السلام علیکم۔ اے پاپا ہور گئے، ملی تے گئے۔ اتھوں جے جانا بازارے چ، ملی تے جانا، کیونکہ روڈ اتنی سوڑی ہے نا، انہاں کی کھلانی پینی چاہیے۔ اے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن پھول پودے، اگر تساں کی پھول پودے چاہینے تو پھول پودے وی تساں اتھوں گھنی سکنے ہو۔ تو باقی اتھا تساں اگر چیک کرو، اتھا ہن اس ایریے چ تھوڑا رش اس طرح نہیں ہے، گھٹ رش ہے۔ باقی جو اساں رش چیک کیتا سی، او مین بازار چیک کیتا سی، تے باقی ہن اساں جلی رہے آں اگے لاری اڈے والی سائیڈ، کہ ہن اڈے شڈے جلے آں، کوئی آئی ایس لوڑنے آں، اسی بہنے آں۔ تے جی ماڑے دوستو، تساں اج نی فوٹیج چیک کری رہے ہوسو، تے بور نہ ہون گیا۔ اج نی فوٹیج بہت ہی پیاری ہے۔ اس تو بعد اتھا شور اتنا ہے نا کہ تساں کی سنائی بھی گھٹ دیسی ہے کہ کن پھٹنے پئے۔ اتھا ہن ایہہ آیا کہ اگے جلاں کہ رش تو باہر نکلنا، تو پھر تساں کی کوئی آواز ایسی ہے۔ تو باقی تساں اج بور نہ ہون گے، فوٹیج انشاءاللہ تساں اج نی پسند کرسو ہے۔ رٹے بازار نے اندر موجود آں، اساں کی کیلے نظر آئے، بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت اور ساوے ساوے کیلے۔ باقی لوکاں نے پیلے ہونے، انہاں پاپے ہوراں نے ساوے کیلے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ خیر ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر اللہ۔ یہ منہ سے اتاریں نا تاکہ آواز آپ کا باہر نکلے، سریلا آواز۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیا بنا رہے ہیں؟ یہ کیا، کیلا کالا کیوں ہو گیا ہے؟ کیلا، یہ سردی کی وجہ سے نا۔ سردی کی وجہ سے لوگ وائٹ وائٹ ہوتے ہیں، یہ کالا ہو گیا۔ اس کو کریم کوئی وغیرہ لگوائیں تاکہ کوئی وائٹ ہوئے۔ یہ کیا بات ہے کہ چھوٹا بھی ہو گیا ہے سردی سے۔ سردی کی وجہ سے نا۔ سردی کی وجہ سے کوئی چھوٹا بھی ہو گیا، سکڑ گیا ہے۔ سکڑ میں بھی شاٹ ہے اس کو نا، کوئی لگائیں، جرسی وغیرہ پہنوائیں تاکہ اس کی سردی دور ہو، یہ بڑا ہو۔ اچھا۔ یہ چھوٹا ہو گیا، کیا بات ہے۔ کیا کیلے کا ریٹ چل رہا ہے ادھر؟ کیلے کا ریٹ ہے 100 کا 2 درجن۔ 100 کا 2 درجن؟ میں تو کہتا ہوں یہ 100 کا آپ 4 درجن دیں۔ 3 درجن لے جاؤ۔ یہ ڈڈیال میں اتنا پیارا کیلا بکتا ہے، 100 روپے میں 2 درجن، آپ یہ 100 روپے کا اتنا کالا سیاہ کیلا دے رہے ہیں۔ عوام لیتی ہے یہ کیلا؟ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ لے گا، لے گا۔ دو آپ فری میں ڈال دیا کرو، پھر دیکھنا کتنی برکت پڑتی ہے اس میں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نا شکر سر۔ اے ریڑھی تساں نی ہے مچھی آلی؟ نہیں، نہیں، ماڑی نہیں ہے۔ کس نی ہے؟ اے کہہ پیسے تساں نے ڈھینے جلے، پیسے زیادہ ہوئی گئے کیا؟ تساں آئے ہو، پیسے ڈھئی گئے تے میں کیا کراں؟ نہ، نہ، اے پیسے ماڑے آلے، ماڑے کول ہی اچھنے سن، تے اس وجہ سوں۔ اے مچھی تساں ریڑھی اتھا روز لانے ہو؟ نہیں، نہیں، میں ہفتے کی دفعہ لانا۔ ہفتے کی کدھر ہے؟ اتوارے؟ نہیں، جمعے۔ کیا ریٹ ہے مچھی نا؟ 200، 250۔ 200، 250۔ تے فارمی ہے یا دوئی ہے، ڈیم نی؟ ڈیم نی ہے، ڈیم نی۔ کہڑے ڈیم نی ہے؟ ڈیم نا ناں؟ کولی ڈیم نی ہے۔ ہن تساں بانے سو کہ فارمی ہے؟ میں کدوں تساں بایا فارمی ہے؟ ہن تساں بایا جی، کیا کرنے ہو؟ یہ فارمی ڈیم نی ہے نا، ہے تے ساڑے پاسے چلنی ہے منگلا ڈیم نی۔ نہیں، نہیں، منگلا ڈیم نی نہیں، فارمی ڈیم بھائی ہے۔ تے مہنگی نہیں ہے کوئی؟ 200 ہے۔ 200 صاف کری تے یا سیت تولی دا، منڈی وچے؟ منڈی وچے؟ نہیں، نہیں، چانے آں، پھر دینے آں۔ چائی تے دینے ہو؟ ہاں۔ ٹھیک ہے، پوری فری کہ وہ ادھے کلو نے حساب ہے نا، تے سیت ٹھیک نہیں؟ ادھا کلو دینے آں نا۔ ادھا کلو سب دینا۔ لونے ہو۔ ترقی تے کوئی نہ رکھنا، سب دے ہونے ہو۔ عوام نہیں پسند نہیں۔ عوام نہیں پسند نہیں۔ اساں کھوئی رٹے بازارہ سے تھوڑا ہٹی تے نال ہی گلی ہے، اسی موجود ہاں، اسی رچیال بازار آخنے، اسی موجود ہاں، اسی تساں چیک کرو، تساں کی چھوٹیاں بڑیاں چیزاں ملی سکنیاں۔ السلام علیکم۔ اے شاپ تساں نی ہے؟ جی۔ کیہ کیہ ملی سکنا ساں اتھوں شاپ؟ شاپ پورا سرکار ہے، تو کو لگے ہے جڑا کوئی ہے۔ چھوٹیاں بچیاں نے کپڑے، جی۔ اس تو بعد کھلونے وغیرہ، جی۔ اس تو بعد ہور کوئی منیاری شنیاری نا کوئی تھوڑا سامان سا رکھیا ہوا ہے۔ جی ہاں۔ کوئی کیہ سسٹم چلی رہیا بازار وچ؟ سسٹم بس۔ عوام اچھنی ہے کہ نہیں ہے؟ جی ہاں، عوام تک ہی نہیں ہے۔ عوام تاں میں آخنا بڑیاں دکاناں پر جانی ہوسی، نکیاں دکاناں گھٹ ہی اچھنی ہوسی، کیہ آخنے ہو؟ جی ہاں۔ فیر وی کوئی اچھنی ہے، سادے سادے سارے لوک، کوئی غریب غریب جیڑا، او تے اچھنا سن۔ الحمدللہ۔ کیہ ریٹ چلی؟ مناسب ریٹ ہے نا؟ جی ہاں۔ اے نہ ہوئے عوام نسی جانی ہوئے۔ نہیں، نہیں، نسی تے کتھا جاسی۔ مڑی تے اتھے اچھسی۔ ہاں۔ اساں موجود ہاں سوڑی گلی وچ، اسی تساں رچیال بازار وی آکھی سکنے ہو۔ اسی موجود ہاں۔ اے بازار جیڑا ہے نا، اے تھوڑا مین بازار سوں ہٹی تے ہے۔ اے گلی وچ بنایا گیا بازار۔ اتھے تساں تکو، اتھوں صرف دو بندے لنگھی سکنے، اک کراس ہوئی سکنا، اک اچھی سکنا، اک جائی سکنا۔ تے اس بازار اسی اساں وزٹ کری رہے آں۔ اتھے وی جسے شاپاں ساں کوئی چیک کراساں، اس شاپ ریٹ کیہ چلی رہے۔ اے تساں چیک کرو بیک کیمرے پر رچیال بازار نا۔ اے بازار جیڑا ہے، اے گلی چ موجود ہے، اس وجہ سے کافی سوڑا ہے۔ اسی صرف موٹر سائیکل ہی، اسی گڈی والا اتھا سسٹم ہے کونی ہے۔ باقی اگر تساں کوئی چیز گھننی ہے، اتھوں تساں کی ملی سکنی۔ اتھا جیڑیاں زیادہ شاپاں ہیاں، او کپڑے نیاں۔ باقی اگر مین روڈ پر تساں تکو، اتھا شاپاں تھوڑیاں، شوز وغیرہ نیاں شاپاں ہے ہیاں۔ اتھا شوز نیاں ہے ہیاں، پر زیادہ اتھا جو چلی رہے نا، او کپڑے آلیاں دکاناں چلی رہیاں۔ اے لو ہے تے دکاناں اتھا بند ہونا شروع ہوئیاں، کھار کھار ہونی۔ کیہ ماں پرا، اے دکاناں کیاں بند ہونیاں؟ اج لو ہے، اچھا، لو ہے، دکاناں بند ہونیاں، کیہ وجہ؟ اچھا، کم ہوئی رہیا ہے۔ ہاں، کم ہوئی رہیا۔ اتھا لائٹ مالی چلی گئی اس وجہ سوں۔ لائٹاں نی وجہ سوں سب بازار بند ہوئی رہیا۔ لائٹ بند ہوئی گئی، اس وجہ سوں سارا کچھ بند ہوئی رہیا۔ السلام علیکم، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ باقی اے کپڑے نی دکان اتھا ہے، اے وی کلوزنگ کری رہے، کیونکہ اس ویلے جنریٹر چلی رہے، تے شاپاں لوک بند کری رہے، کیونکہ نیرا ہوئی گیا نا۔ فیر دکاناں نیرے چ چلنیاں نہیں۔ اے بازار بالکل ہی قبرستان نال موجود ہے۔ اے کھوئی رٹے قبرستان نال پلازہ بنی رہیا، اس نے نال اے بازار موجود ہے۔ اتھا اک نالی جائی رہی ہے، اس نالی پر بازار موجود ہے۔ اتھا تساں کی جیڑیاں لبسن نا، زیادہ درزیاں نیاں دکاناں ہیاں۔ اتھا تساں کپڑے شپڑے سلوانے، تے تساں سلوائی سکنے ہو۔ اے اگر شالاں وغیرہ گھننیاں ہویاں، شالاں وی تساں کی اتھوں ملسن۔ ہر قسم نا تساں کی اتھوں کپڑا وی لبھی سکنا۔ اس بعد اگر تساں کپڑے سلوانے، او کپڑے وی سلوائی سکنے ہو۔ السلام علیکم۔ چاچا، اے کیڑا بازار ہے؟ یہ رچیال مارکیٹ ہے پوری یہ۔ صحیح، اتھا کوئی لنڈے والا بازار ہے کہ کوئی ویسے ہی لنڈا بازار ہے؟ لنڈے والا۔ بازار وچ وزٹ ہوئی رہیا، اساں کی اے دکان نظر آئی ہے، بہت ہی قدیم دکان ہے۔ اتھا تساں اگر کوئی مسالے شسالے گھننے، تے تساں کی مسالے وی لبسن۔ اس تو بعد تیل، ہن پتہ نہیں اے تیل سریاں نا آیا یا جمیاں نا آیا، اے گیلن ٹوٹی گئے ہوئے۔ تساں اگر کوئی تیل شیل گھننا ہے، گھنسن۔ اس تو بعد ثابت مسالے وی ہے، پسے ہوئے مسالے ہے، انہاں مشیناں وغیرہ رکھیاں ہوئیاں، تے اگر کوئی پسوانا چاہنا تے پسوائی سکنا ہے۔ تے اے پاپے ہوراں نی دکان ہے۔ السلام علیکم، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ اے دکان تساں نی ہے؟ تے کہڑے کہڑے اتھوں مسالے لبھی سکنے تساں نی شاپ نوں؟ انشاءاللہ ہر چیز خالص لبسی، ثابت سامنے پیتا دیسی۔ خالص لبسی ہے؟ خالص۔ ملاوٹ وی ہونی ہے انہاں مسالیاں وچ؟ نہیں، نہیں۔ کونی ہونی؟ انشاءاللہ نہیں ہوندا۔ کوئی آنے نا لوگ مسالہ آندا، کوئی صحیح نہیں نکلتا، کیہ وجہ ہونی ہے اس نی؟ او فیر بازاری لالے موسے نا مال کھڑو دا، اس طرح ہی ہونا نے، انشاءاللہ ثابت مال، ثابت لالے موسے نا، تے اے کیڑی جگہ ہے؟ تے پتہ لگا، فلانی جگہ گئے ساں، اتھوں مسالہ آندا سی ہے۔ اے پنڈی نا مال ہے۔ اے پنڈی نا مال ہے۔ تے اساں اس ویلے موجود ہاں کھوئی رٹے چ، مال پنڈی نا، اے کیہ وجہ؟ تقی نا۔ اس بعد میں سنتا ہے کہ تساں اتھا شاپ پر مسالے تساں پی تے وی دینے ہو۔ ہاں، ثابت کول سامنے بہالی دے۔ سامنے بہالی دے۔ تے اگر بندے ہی کم ہویا تے فیر؟ ہیں؟ اگر بندے کی کم پئی جائے تو پھر؟ اے فیر اس نی مرضی، جلا او اے سی سرکار اس ویلے مشین اس ویلے روکی ہوسی، تو پیچھے فیر اس اچھسی ہے، ہاں۔ تو اس ویلے پی دیسو ہے۔ تو مسالیاں نے ریٹ جیڑے او مناسب ہوسن، اے نہ ہویا بازارہ سے زیادہ ہون، تساں آخو میں پیسی تے دینا، اس وجہ سے ریٹ زیادہ ہے۔ انشاءاللہ ٹھیک ریٹ ہوسن۔ ٹھیک ریٹ ہوسن، بازاری ریٹ ہوسن یا انہاں سے سستے ہوسن؟ انہاں تو تھوڑا جہا اپر ہوسی، خالص تھوڑا جہا ہوسی، خالص چیز ہے، پھر مہنگی ہونی ہے۔ اس بعد میں تکیا تھا، تیل وی پیا ہوا ہے، تیل وی لبنا ہے۔ ہر چیز، تیل، جمیاں، ہر چیز، جمیاں نا، سریاں نا، سارا لبسی ہے۔ ہاں، جوواں پیاں ہون سرے چ، جمیاں تیل لاؤ تے جوواں وی ختم۔ ہاں، پھر جی مہاڑے دوستو، اساں اس ویلے موجود ہاں گالہ ہے، تے جائی رہے ہاں اساں لاری اڈے والی سائیڈ، اس دڑی اساں سفر ہے، تے اس ویلے شام نا ٹائم ہونا، کیونکہ اس ٹائم جیڑا لوگ سارے اپنے گھراں گھراں جانے، لوگ اپنے سفراں پر جائی رہے۔ آئیے سب بیٹھا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باپرا، کیہ حال ہے؟ کتھے جائی رہے ہو؟ نکیال۔ اے کیہ، اساں چھوڑی تے۔ اساں وی نال کنی چلو۔ اور نال اساں کی کنی چلو۔ انہیں دیو، دیو دانے نہیں۔ السلام علیکم۔ پاپے نے دانے نہیں، کسا کہندے دا انہاں۔ دانے دا کھرو آنا۔ کھوئی رٹے نے یاد رکھو۔ اتھے ہی ساڑے پاپا دانے وی بنائی رہے، تے چھولے وی بیچی رہے گرم گرم۔ چولہا اس ویلے بھکھیا ہوا۔ السلام علیکم۔ باپرا، کیہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ عوام نی خدمت کری رہے ہو؟ اے میٹھے تے نمکین تے کچے پکے سارے چھولے بیچی رہے ہو۔ تے کیسا جائی رہا کاروبار؟ کاروبار اللہ کا شکر ہے بس۔ کیہ ناں آ؟ ہاں؟ کیہ ناں آ؟ نام ہے؟ ہاں۔ نور زمان۔ مقامی ہو اتھا نے؟ ہاں۔ مقامی ہو؟ ہاں۔ اکھاں چ دھواں تے نہیں پینا زیادہ ہے؟ کیہ نیچا لایا نے، دھواں بڑا مارنی پئی ہے لکڑ۔ اچھا، ماڑے لے انہیں آیا، کوئی چولہا صحیح گرم نہیں ہویا۔ کتنی دیری گرم ہوسی؟ 5-6 منٹ لگے گا۔ 5-6 منٹ لیٹ ہے، کیونکہ ماڑے لے تساں یا سودے بیچنے ہو شام نے ٹائم تے یا رات نے ٹائم زیادہ بکنے۔ کم۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے۔ کیا کر رہے ہو؟ کس طرح ایک شاپر ہے؟ 20 روپے کا۔ یہ نمکین ہے، میٹھا ہے؟ میٹھا 10، 10 کے، کچھ 20 روپے کا۔ آگے دیکھا میں نے، آپ گاڑی کے پیچھے جا رہے ہو تو عوام نے ادھر لیے ہیں کہ نہیں لیے؟ نہیں لیے۔ کیوں نہیں لیے انہوں نے؟ مہنگا ہے بس۔ مہنگا ہے؟ ہاں۔ تو دانے تھوڑے زیادہ ڈالو تاکہ عوام لے۔ آپ نے دانے ہی کم ڈالے، عوام کیا لے؟ وہ ڈر کے ہی بھاگ جاتی ہے۔ اب اس کو تھوڑا شاپر کو بڑا کرو، کیونکہ اب سستائی ہو گئی ہے، مہنگائی تو نہیں رہی۔ تو اس شاپر کو بڑا کرو تو عوام 10 روپے میں یہ دو دو شاپر لے گی۔ 10 کا وارا نہیں کر سکتے۔ 10 کے دو شاپر لے گی۔ 10 کا ایک بھی نہیں لے گی، دو لے گی۔ دیکھنا کس طرح پھر لیتے ہیں، دونوں ہاتھوں سے لیں گے، ایک ساجے سے، ایک الٹے سے ہاتھ سے۔ جی مہاڑے دوستو، سوہنی اج نی فوٹیج چیک کیتی ہے، کھوئی رٹے بازار نی۔ اس بازار ہی اساں پورا پھرے ٹرے ہاں، تساں کی ہر دکان نا وزٹ چیک کرایا، تو کوئی دکان چھوڑی نہیں ہے۔ اس بعد کوئی بازار وی نہیں چھوڑیا جس تساں کی اساں نہ کھڑیا۔ تساں اج نی فوٹیج انجوائے کیتی ہوسی ہے، پسند کیتی ہوسی ہے۔ اس طرح اساں پورے بازار کدھر وی نہ پھرے، شہر شہر جہاں وی جانے ہونے آں، اتھا جانے آں، چیک کرنے آں ریٹ، اس بعد اتھا بازاراں نے بارے پوچھنے آں۔ تو اج نی تساں فوٹیج پسند کرسو انشاءاللہ۔ تو تساں نی خدمت اسے طرح نئی نئی ویڈیو گھن تے حاضر ہونے ہیں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔